Aduh, adi celana dalem bakat aba né. Aduh. Jani gumi kéné, gumi PPKM. Melali sing dadi, medagang sing dadi. Dija lakuné jani, pa sing ada melali. Aduh. Yén ada tetangga apa melali mai, pang ada ajak ngorta kéné. Aduh. Bosan kéné. Yéh, Pak Dé. Kéngkén kabar? Yang kabar baik-baik saja né, Pak Dé. Yang metakon ajak. Nah, ngujang sebengné ajak pusing sajan né, ngujang né? Coba pikir. Kéngkén. Gumi jani Corona, béh. PPKM. Ini singkatan pelan-pelan kita mati. Nah, oké, to singkatan PPKM, Pak Dé. Oh, ia, adi cang mara nawang adi. Ada. Makané dobel. Kan konyang ngaé status di Facebook, di Instagram. Adi konyang misi pelan-pelan kita mati, to kéngkén modél. Nah, tapi yang pikir-pikir, Pak Dé, nak gumi kéné nak suba ngancan wayah. Nak gumi grubug pada kéné to. Tau. Apalagi ba rakyat kecil né jani sing baang pesu, sing baang medagang. Orina jaga jarak, hindari kerumunan. Cang ngerti to masalah. Ada raga bekerja batasina. Cara kredit sing ada batasina. Ada raga alihang kén debt collector segala macem ngalih. Sebenarné kan to ané ucukan. Nah, kredit tekén da baang ngalih, otomatis rakyaté sing ba paling, ia aman di jumah, biar 6 bulan hidup PPKM kéto, sing dadi pesu, aman raga. Yang penting bin besik né, ada bantuan uli pemerintah, kan ada uli pusat kan, apa adané, BLT. Oh, BLT. Aduh. Maan 300 ribu. Aduh, béh. Sebenarné kan to ada teka mulih terjang, béh. Apa sing ada? Ada gelah céléng bangka, gumi lantas kéné jani. Itu ada yang dah. Oh. Kéto yang mulih malu. Ih, cang. Ada yang lama. Oh, cang pusing né. Nah, yang penting selalu ya. Nah, tidur kan, Bu? Ya, ya, ya. Kamu kalian lu. Yuk, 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 yuk. Wah, oleng lu.